Welcome back to my channel, teman-teman di mana pun berada. Jadi yang perlu kusampaikan adalah, berhubung banyak sekali yang bertanya-tanya, "Cut Bul, Kak Ci mana, Cut Bul? Kak Ci, Uci mana, Cut Bul? Uci mana? Kok udah dipecat?" Hey! Hello! Uci itu ponakan aku, teman-teman. Itu anak kandung kakak aku. Wak kampung. Jadi kebetulan kemarin dia kan tamat sekolah, tamat SMA kan. Jadi dia mau lanjut kuliah. Ternyata dia nggak lanjut kuliah, masuk pesantren. Otomatis kan dia nggak, kayak mana ya, nggak selamanya sama Cut Bul, teman-teman. Jadi kemulung. Kiban lé awak nyoe. Terus gini juga, teman-teman. Kan mungkin karena yang pertama, apalagi ponakan kita, kalian udah paham sendiri lah, kiban tanyoe ngon aneuk keumuen teuh kan. Tabeudôh éh tanyoe poh 2, ibeudôh éh jih poh 3, gadôh Mobile Legend. Namanya aja ponakan kita, teman-teman. Nyoe long jih geulantoma ici nyan ban. Man pu han keunong deuh tiep-tiep uroe. Boh lé he. Man pu tapeugah ma, karena yang pertama dia sayang sama Dek Arsan kan, sayang sama anak-anak. Terus gini juga, teman-teman. Ini kan Cut Bul baru perdana pakai orang kerja. Karena aku sistemnya, aku nggak pintar dalam basa-basi. Dalam bekerja itu tidak ada basa-basi, teman-teman. Aku lom lagi model kèe, meuhana galak kukheun laju. Habis itu aku orangnya nggak bisa, "Ah, sayang, cinta, dek, beb, kakak, tolong dong." Aku nggak bisa kayak gitu, teman-teman. Jadi kalau memang dia kerja bagus dan aku juga lebih bagus, bahkan kubloe bajèe, na bajèe-bajèe endorse kujok, jeuet katanyong bak ureueng nyang ka lheueh turi lôn dan ureueng ka lheueh pernah jak rumoh lôn. Aku semua aku kasih baju. Ho keuneuk ba ma bajèe-bajèe endorse nyan. Ya kan? Ka taseudeukah ju pulang miseue ureueng nyang ureueng hana. Memang ureueng putôh that. Awak nyan ijak keunoe rumoh lôn ka teupeu, ék pu, moto manok, moto jép, moto peue keunan, aleh moto pickup, aleh moto LR toh nyang teuhah-teuhah jeundela nyan. Karena hai iduek awak nyan lama-lama se meuntah. Hina ka eu ayo, baru en, lampu tajak ka meuntah. Man pu dah nak peugah, gak bisa kita. Cuman sama orang tu bagus kerjanya, alhamdulillah untuk saat ini kerjanya memang bagus. Habis itu, pokoknya kubeudôh éh long kabéh rapi. Habis itu di rumah Cut Bul juga, istilahnya kalau bangun anak-anak pun jam berapa? Jam 2 siang kan, bangun mereka jam 2 siang, baru jam 2 siang orang tu turun. Di rumah aku tuh terserah kalian mau bangun jam berapa. Aku udah pernah kasih tahu terserah bangun jam berapa. Yang pasti aku bangun udah siap semua. Dan masak juga Cut Bul masak sendiri. Paling kalau misalkan Cut Bul pigi 1 ataupun 2 jam aja Cut Bul tinggalin anak. Nah, habis tu kan jualan Cut Bul kan juga di atas rumah, teman-teman. Meunyoe meunan cit tapeugah hana mangat lom, eh, pa pintô, yak segera yak teubiet, bungkôh tah-tah, bèk riwang lé. Nyan bah meunyoe prinsip kèe, teman-teman. Hana kuat teumeung ikèe kuat peuleumak boh gob, boh roh asam keueung. Dumnan kalimat boh hi hana mangat cit. Oh, eh, pa pintô segera jak teubiet. Tidak perlu basa-basi di dalam bekerja, teman ya, ka tajok mangat, ahli nyan meunoe lom, ikèe pih manusiawi, teman-teman. Bukan berarti dia kerja sama kita, duduk di lantai. Ikèe pih nyang kupajôh lé lôn meunan cit ipajôh ijih. Karena sistem Darling kayak gitu juga. Meunan cit aneuk keumuen ataupun soe segala macam. Man meunyoe ka ba, tanyong man. Meunyoe beutôi ibuet ikeu hana mungken tadeuet. Nyoe, siuroe peuet goe lé ho, goh lom buet nyoe, icok broh nyang ikeue-keue mata tok. Han keunong seurapa, man nyoe ku-euek. Hom lah, saat nyoe mantong ibeuet meja-meja, ije. Ya? Man ada tu'oh ukeue sebab banyak terjadi di kota-kota besar seperti itu. Man meunyoe kèe hana peue kamayang-mayang. Begitulah teman-teman yang perlu kusampaikan. Aku nggak perlu banyak basa-basi, teman-teman, karena ujung-ujung sakit hati. Meunan cit ilong dalam berkawan juga seperti itu, karena ada sebagian kawan berkawan dengan kita di saat baik-baik aja, di saat dia ada tujuan, na peureulèe. Banyak kali aku kayak gitu, teman-teman. Kan jinoe, ikheun lam story keu lam meunoe-meunoe. Aku orangnya paling malas ya nge-up-up yang hal nggak penting, karena malu kali Cut Bul dilihat sama kawan-kawan di sini, karena kawan kita bukan lagi anak-anak 25 tahun. Kok ramai kah inoe ureueng tuha, pejabat segala macam, gubernur, tiap peugah, tiap meupaké, he, he. Ha, ilong teman-teman. Karena kan watèe lakèe bantu bak tanyoe, aneuk-aneuk tét dikeuôt. Pakon Cut Bul neupeugah meunan? Nyoe hai, giliran akun gak ada, Kak Cek, bentar posting akun aku, akun aku hilang. Nanti dilihat, kan nggak enak kan sama orang-orang nggak kita balas story-nya. Jak sinan bangai nyoe yak posting. Hai sebab je. Tapi kèe manusia, rupa jih iblis. Tanyoe meunyoe jangan merasa diri kita hebat lah, teman-teman. Meunyoe tanyoe hebat, hana payah gak lakée tulông bak gob. Ikée akun gadoh cit, hana kuyue tag rata sagoe. Tolong dong diposting up ini, up itu. Iwoe cit lom follower. Meunyoe memang rezeki tanyoe, teutai woe bak tanyoe. Meunyoe memang tanyoe ituri lé gob, teutai sitot. Ho ka Cut Bul paléh jih hana deuh-deuh. Hai, hana teudeungoe-deungoe uroe nyoe pui meupapée dara bui nyan. Teutai follow. Hana follow ka keutan ni keudeh siribée gob. Karena jameun ikée na pernah di fase hana nonton watée live. Hana soe nonton meusidroe manusia pi, teman-teman. Makanya aku paling anti kalau misalkan, ih, pansos. Meunyoe kuteumui keu ngeukai pansos-pansos, biar hana kubloh teuset boh-boh hina luwa, bèk ka keunan kée Cut Bul. Hai kée viral keudroe, dumpu keudroe, pungo keudroe, hina iumpung droe, kuba beca droe, dumpu atra droe, hana meurusan ngon gob. Oh, mengenai gob, meungon lôn, alhamdulillah, hana ka meungon, hana masalah. Sebab kée hana kulakée breuh. Status ureueng nyang seuuem. Nyoe kan, teman-teman. Hai tapike trok bak nyan, hai tamita pake rata sagoe. Bèk icap teuh keunoe meupake, keudeh meupake, hideh meupake. Enggak capek klarifikasi, klarifikasi. Capek, teman-teman, klarifikasi sana, klarifikasi sini. Giliran nanti jumpa, "Beb, saya di hari tadi." Meulikot kai kheun geutanyoe, ya lé mai, ya pap mai. Kée hai aku pike, sakét ulée, kée kadai rumoh mantong tajai buet. Maka jih kée hana payah keudeh ngon ya lé nek keudeh, hana payah. Hana sapu-sapu pih, hana péng kulakée bak lako. Oh, hana péng lako, seungab hinoe lalu ungki. Oh, meunyo bi mutang, mutang, hai bi mutang tan keudeh. Hidup simple aja, ya. Selama kita berdiri di kaki sendiri, selama kita mau cari makan, semua akan ada rezeki, teman-teman. Jadi, hana payah keudeh bergantung bak gob. Nyoe miseue tanyoe, padahal kita udah nggak follow-followan lagi, udah kawan lagi, tiba-tiba pah meureumpok, "Cut Bul." Kée hana sanggup. Nah, ada itu, teman-teman, ya. Makanya kenapa aku leubeh göt sidroe, karena nggak usahlah terlalu banyak kawan juga nggak pas, teman-teman. Lebih bagus kawan sedikit, kawan cuma dua orang tapi berkualitas daripada kawan satu truk, ujung-ujung meramas. Ya, ujung-ujung meramas. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Enggak baleh, hai tapeulemak boh gob, boh droe asam keueung. Itu yang harus kalian ingat. Hai tapeulemak boh gob, boh droe asam keueung. Tacok até gob, até tanyoe anco ju meukrek-krek. Hai tapike, teman-teman. Bèk merasa droe hebat. Meunyo merasa droe hebat, hana lakée tu gob. Nyan ban cukup sekian dan terima kasih. Begitu ajalah, teman-teman. Pulom mesti lagée-lagée, mesti lôn teungoh kuliburan. Hana sempat keu uroh gob. Mau ku story ngon hana sempat. Pulom teungoh liburan ya. Apalagi lagi liburan, nggak sempet. Liburan aja aku nggak sempet lihat story-story. Udah sibuk dengan anak-anak. Pulom nyoe teungoh taliburan gadoh tateumong uroh buet gob. Nyan tanda ureueng hana bahagia. Tidak bisa menikmati hidupnya. Kadang hidup tidak sesuai dengan realita. Begitu juga sebaliknya, teman-teman. Siapapun yang bermasalah dengan aku, tiba-tiba na selek nyoe jeh segala macam, ilôn langsung ku-DM. Nggak percaya, kalian tanya sama orangnya masing-masing. Selama aku nggak salah, aku nggak pernah takut, teman-teman. Kecuali kée ka kukheun keu jih. Nyoe tanyoe update keudroe, dumpu keudroe, ka gob nyang meurasa. Itanyoe kadang cit na masalah droe teuh, ka gob nyang meurasa. Meunyo memang tanyoe hana meurasa, keupeue teubeungèh? Berarti meunyo memang droe teuh meurasa lagée nyan, berarti memang realita kan meunan. Seubelaja hidup nyan. Oh, ilôn meusti kheun keu lôn, na i dara meupép-pép jih, nyang nyoe, nyang nyoe, jih, jih, jih. Bai keu beupukée sidroe meupép-pép, puri nang laén hana meupép-pép. Begitu juga, oh, hana galak keu lôn, hana masalah. Tidak menguras beras mereka. Oke, cukup sekian.